Tuisun ah a fale kan nunnak in zuah in petu kan Pathian hmaisa bik sunglawi sin ko seh. Kan bulletin ah khan kan ruah khawm dingmi thlacamnak pawi ka rak timhtuahmi thupi ka tarlang i, cumi cu kan nunnak ah Pathian fale pawl hrangah a thupi bik kan ti kha le sual lo ding. Bawipa thawi len tlang, Bawipa thawi nun tlang ti kha tuisun ni kan zoh khawm dingmi si. Baibal kan siar ding. A hmaisa Hebru bung 11 cang 5nak kha kan siar ding. Hebru bung 11 cang 5nak. Enok kha thi loin Pathian hnenih cawisau a sinak cu a zumnak ruangah a si. Zohman in a ruangpi an hmu lo, ziangahtile Pathian in a cawi hlo a si. Cathianghlim sungah Pathian hnenih cawi hlo a si hlanah Enok in Pathian lung a awiter tiin a um. Hebru bung 11 hi kan zoh a si len, thukam hlun zumnak ih mi ropi pawl kan hmu i cumi sungah danglam zet mi pakhat kan hmuhmi cu Enok hi si i, a kum zat hi tawkah a tarlang lo i, a neta kan siar dingmi ah a tarlang i, hi tawkah cun thi loin Pathian a cawi hlo a ti. Thihnak tep loin Pathian in a thleng danglam a si lo len vanah Pathian a hruai i, cucu ziang ruangah ti si len a nun rori in Pathian a rak lungawiter ti kha Enok i nun thuk kan ti kei cu, Enok i nun sunlawi zia kha himi Hebru bung 11 cang 5nak ah kan hmu. Bulletin sung i ta hmunkhat kan siar sal ding, Semtirnak bung 5 cang 21 kan siar sal pei. Enok cu kum 65 ah fapa Methuselah a nei. Cuih hnuah Pathian thawn pawlkom aw in kum 300 a nung i fate dang tla a nei. Cuih hnuah Pathian thawn pawlkom aw in kum 300 a nung i fate tla a nei. Enok cu kum 365 a nung. Pathian thawn pawlkom aw in a nung i a hlo ta, ziangahtile Pathian in a lak a si. Kum 365 a nung i, cumi ah kum 300 sung rori hi kan Baibal in Enok cu Pathian thawn pawlkom aw in, Pathian thawn leng tlangin, Pathian thawn ke kar tlangin, Pathian thawn nung tlangin caan an hmang a ti. Thihnak tep loin hi tawkah a nung lai lo i Pathian in lak timi kha kan hmu si. Cathianghlim kan siarmi Pathian thluasuahnak peksak hram seh. Semtirnak cabu hi kan zoh a si len, leilung tlun scientist le Pathian nung thei lo tu pawl in minung hi ziang tin ha kan rong tiin, minung ziatin kan rong um, kan rong cang suak ti hi a ngaihnak an thei lo i, a cang le Darwin theory thlun in zawng kha minung ah kan rong cang ti ta lam ti. Asinan Pathian fale pawl kannih cu thusuhnak, buainak zianghman um lo in, Semtirnak kan von siar i, bung khat kan zoh tikah kan Pathian i a cungcuan zia, a maksak zia le kanmah le kan mit i kan hmuh theimi, kan hmuh theih lomi ziang tinkim hi kan biakmi Pathian i kutsuak, kan biakmi kan Pathian i ta, kan biakmi kan Pathian i sersiam a si ti kha fiangten kan hmu. Amah lawngte cu cui Pathian in leilung tlun a sersiam lawng si loin minung in ron sersiamnak kha Semtirnak bung 1 cang 27, 28 ah kan hmu i, Pathian in minung cu a mai hmui hmel kengin in tuah tikah a hmuitinmi cu ziang hngak ti si len, Pathian in in sersiam i kanmah lawng kha tiin in tan kha si loin kanmah thawn lengtlang, kanmah thawn pawlkom aw ding kha Pathian in tumtahmi si. Cu ve ngaingai in tluksiat hlan kan zoh a si len, Eden dum sungah khan Pathian in Evi le Adam i an ṭulmi ziangkim a ret cia i, ramnung ramsa a phunphun kha Pathian in ṭuanvo a pek i, tluksiat hlan ihsin Pathian in minung tlun a tumtahmi cu a sersiammi pawl kilkhawi hna ṭuan kha si. Mi tampi in tluksiat hlanah Baibal ṭhate kan siar lo len, Evi le Adam cu cia ding tiah kan ti ṭheu. Keimah tla caan tawkfang cu ka rak sim sual nasa. Tluksiat hlan rori sin Pathian in minung a rak tuah tikah a sersiammi pawl kilkhawitu dingah, hna ṭuantu dingah minung hi in rak tuah. Cumi cu tluksiat hlan ihsin a ummi si. Asinain cumi phenah minung hi kan um har lo i lamzin kan pial lonak dingah Pathian a tumtahmi cu amah thawn pawlkom aw lengtlang ding kha si. Asinain Semtirnak bung thum kan rung thlen tikah cang riatnak lam kan zoh si len. A duhdawt zetmi Pathian a sersiammi Evi le Adam cu voikhat cu tlai ne mah ti. Bawipa Pathian cu Eden dum ah a rung i nidang in an rak len, an pawlkom aw kel vekin si kei cu Evi le Adam thawn pawlkom aw dingah Pathian a rung tikah cu ṭum ahcun an rak ṭih i an rak relh. Ziang ruangah ti si len, Pathian thu an rak bawhsia i Pathian in ei lo dingmi a timi an rak ei ruangah Pathian thawn an pehzomawknak, an pawlkomawknak kha a cat. Satan in a fale kan nunnak ah thil ṭha kan tuah, Pathian hnaṭuannak hi kan telh, biakinn sung kan thlen khal hi cutluk lawmmam in poi ti lem lo. Nan kan nunnak taktak Pathian thawn pawlkomaw pehzomaw in Pathian thawn nungtlang taktak ding cu Satan a duh lo bikmi si. Evi le Adam ziang ruangah si a them ti si le Pathian thawn an pawlkomawknak sahcat ding kha a duh bikmi si. Tuisun ni khal ah a fale kan nunnak ah kan nun taktak thawi Pathian pawlkomaw i Pathian duhnak vek i kan nun ding cu Satan in a duh lo lawlaw. Satan in nitin a tumtahmi khal a si. Cuvekin kan nak khalah mi hrekkhat cu Evi le Adam vekin Pathian thawn pawlkomawknak sual pakhat khat ruangah nei ṭhi ṭha thei dawn lo. Pathian hnen ihsin hla zet ah a um. Biakinn pan si hmanh ah lo le biakinn khal pan thei lo. Nunnak ah Pathian i aw ṭih, Pathian in in thei pang ding ti ṭih khal kan um men ding. Ruangah tuisun ni ah Baibal sungah mi hleice zet a mai san lai ah a rung langmi kan hmuhmi cu Enok le Noah hi a si. Leilung tlun ziang tlukin a siat khalah Baibal ihsin kan zoh a si len mi hmuahhmuah Pathian ṭih loin an duhduh dan i an nun lai caan khalah Pathian khin amah duhtu, amah thawi nun a hriltu hi a rak nei ringring ṭheu. Noah hlan cia tu kan Baibal cang siarmi kan zoh a si len Adam i tesinfa i si rongmi ah Enok hi Pathian thawn lengtlang men si. Kan Baibal hung cang ah khan kum 60 le, oh, sorry, kum 65 a si ah fapa Methuselah a nei i, cumi hnu ah Pathian in fapa dang, fate dang khal a run pe i, a dam sung kum kha kan zoh a si len Pathian thaw in kum 300 rori hi pawlkomawknak ah nuntlangnak ah a hmang timi kan hmuh. A si len Pathian thawn lengtlang timi kha kan thupi si ruangah thusuhnak siapa a si le Pathian thawn lengtlang timi cu ziang na ti duhnak san saw timi thusuhnak um thei ko ding i simdan reldan tampi a um ding i kan feng theinak dingah Pathian thawn lengtlang timi cu Mirang le ṭong hram lamah cun walking with God tiin Mirang version tam sawn ah cun kha Laitlang lamah kan zoh a si len rualpi pahnih duhdaw aw zet kha kawm aw dingah, titi dingah, lamzin ah feh tlang, kekar tlang timi kha a thih hmu in. Curuangah Bawipa thawn lengtlang ti cu Pathian thawn pawlkom aw, Pathian thawn um tlang a si lo len, Pathian thu i nung ti khal kan ti thei ding, Pathian rinsan i nung a si lo len, ziangkim Pathian thawn tuah. A tawi zong kan rel a si le kan nun pumpi ah Pathian thuneihnak sungah tu lut in amah zai ngai in, amah ron in, amah thaw i um nung kekar tinak si. Cumi hi a thupi ngaingai. Ziangahtile Enok i san ah amah hi a rung si, cumi san ah Baibal ah Pathian thawn lengtlang kan hmuh le salmi cu Noah si. Noah hi Pathian thawn lengtlang mi ṭha zet a si. Kan zoh a si le Siamtinnak bung 6 lamah Pathian cu minung a rak sersiam ruangah poi a ti tuk. Kan Falam Baibal tla cun a siro ti tiangin ṭongkam kha kan hmu. Poi a ti tuk, minung ka rak sersiam a ti. Asinain Noah pakhat mi ṭha zet a um i amah cu Pathian thawn an leng tlang a ti. Nan Baibal in Noah hi kum ziat Pathian thawn an leng tlang ti hi a tarlang lo. Amah lawngte cu kan Baibal sung cekci ah hin a um lo i Noah hin kum 120 lawng a saknak ah khan a rei ti na. Kum 100 hrawng a si na tiin thu pahnih thu cu aw hi um i Baibal cekci ah a um lo. Amah lawngte cu a dik sawn ding awm ang i ruahmi hi cu kum 120 hnakin kum 100 hrawng hi si ding fa a neih le a dam sung kum, kum 950 thawi von ṭuat rero tikah hin 100 sawn hi a dik sawn men ding tiah hin hi Baibal thiam pawl in an ṭuat. Khatawk ah fiang zetmi cu Noah pakhat lawng kha mi ṭha Pathian thawn leng tlang a si. Kum 100 lawng a sak von ti ta sila ruah a sur hrih lo. Khatawk ah thil um dah lo, umtertu, mi tuah dah lo, mi tuahtu pawl hi a tlangpi thu in society le leilung tlun dan khalah mi aa in hmuh si ṭheu. Mi tuah vualvo, mi tuah hi cu a tlangpi thu in thil feh dan pangai si ruangah lawm le porh tlan hlawh zet. Mi hmuh dan vek si lo, mi tuah dan vek si lo. Thil pakhat khat tuah suak hi mi aa ti hmawl zet. Anih tla hi ruah voikhat hman sur lo ah Pathian in leilung tlun an sualnak a nasa tuk ka hem thang ding lawng tuah aw tiin Pathian in a sim tikah lawng a hon sak hi cu mi hin mi aa an zoh zet an nautat nasa ding ti cu fiang si. Cule kum 100 sung hrawng kha lawng kha a sak von si ta sehla ziang vek dodalnak, ziang vek harsatnak, relsiatnak, hmuhsuam nautatnak a pahtlang theinak kha ziang a si kan ti si len Pathian thawn an leng tlang ruangah a si. Ziang ruangah kan thin a tawi tuk, kan thin a va hlak tuk, kan thin heng hleuhleu ringring ti si len voi tampi cu Pathian fa kan si hmanah Bawipa thawn in kan naih lo tuk, kan pawlkom mal tuk. Pathian thawn kan leng tlang mal tuk lawmam. Cule ziang tluk rei an leng ti hi Pathian thawn kan Bible ah kan hmu lo i, asinain riahsiat za a simi cu a caan neta lam kan zoh a si le kan Bible sung lala Siamtirnak bung 9 cang 20nak ah a fale pawl in zu an pe i cutin kha a fale lo uri kha fa a raih ti kan hmu. A liatnak lamah cun a thuanthu Pathian thawn a nak hlak zo ta si men ding a rung mawi lo cang. Asinain lawng a sak kiangkap hrawng kan zoh a si len mi tuah dah keel lo tuahtu, mi hmuh lo hmutu, mi theih lo theitu a si ruangah hin an dodal nasa ding ti cu fiang. Asinain kha ziang ruangah a pah tlang thei a hlawhtling ti si len Bawipa thawn an leng tlang, Pathian thawn an pawlkom ringring ti kha kan hmu. Cuih sin Thukham Hlun ah thimnak ah Israel fate hruaitu pawl Abraham, Isak le Jacob pawl tla kan zoh a si len Siamtirnak bung 17, bung 24, bung 48 ah kan zoh a si len annih pawl hi Pathian hmai ah um, Pathian thawn um tlang ringring dingah thupek le zirh an rak si. Cuih sin Pathian kamsang pawl kan zoh a si le Malakhi bung 2 cang 6 kan zoh a si le Pathian thawn kamsang pawl khal kha nung tlang leng tlang ringring dingah beisei an rak si thu kan hmu. Enoch ih thu ah kan von zoh a si le Pathian thawn an leng tlang i Bawipa Pathian in lei thihnak tuar lo in a lak hlo a ti. Himi ah Bible thiam tampi in a la hlo timi hi an zoh, an von ruah, an von rel tikah mithianghlim lawr ah khin zumtu zate kan thi thluh lo ding tiah Bible in a sim. Cumi cu mitthep kar ah kan lei taksa i kheng danglam in kan um ding. Hebru bung 9 cang 27nak ah minung hrangah voikhat thih ding ruat cia a si a ti. Hitawkah Pathian a lak hlo tikah a rel tukmi cu a lei taksa kha Pathian a lak hlo tikah van taksa in a thleng sak ta si men thei. Mithianghlim lawr vekin tiah an ti. Cuih si in Hebru ah khan Adam sungah Enoch cun Pathian a lung a awiter ti kha kan hmu si. Kan nunnak ah zumtu sisi, lungawinak nei lo zet, vuivai tam zet ka hmu ṭheu. Mai hnaṭuannak ah siseh, mai innsungsang Pathian in hruai dan ah lungawi lo tampi ka hmu ṭheu si. Rei lote von pawlkom awk tikah complainnak hlir in khat tampi ka hmu ṭheu. Cu pawl kha keimah ka siam aw zo kan si khal len. Zoh a si le kan nunnak ah ziang si, Pathian thawn kan leng tlang mal tuk a rak si len ṭheu. Sabia Jesu min ziang tin hati. Bawipa thawi len tlang a nuam bik, Bawipa thawi um tlang a nuam bik. A takin kan tep a si len a dik ngaingai. Cu len Pastor in hei thang khan in, Bawipa nang lo hi cu duhmi dang ka nei lo. Ka pom ding um sun cu nang na si. Nang thawi kan len tlang cun ka tonmi thil hmuah hi lungawinak ding lawng ka dam lai hi. Kan tonmi thil ziangkim hi lungawinak ding hlir ti siar thei ding cun Pathian thawn a len tlang tam lawngin cumi cun ti thei si. Bawipa thawi na pawlkom awk mal, na len tlang mal a si ahih cun mi nun dawi na buai rero ding, mi nun zohchim in na phar rero ding. Bawipa thawn nan len tlang tam a si ahih cun Bawipa a lo hruainak hi lungawinak ding bik tiah na siar thiam ding. Cule kan hlabu ah Safai in hitiin, kan hlabu 234nak ah khan Pathian thawi len tlang hi ziangtluk a man phung timi hla rori in phuahsak i, a pumpi in ka run sim a si le a rei tuk ding i, a cang khatnak le chorus kha ka run sim ding. Sun ni a rei zan khua sau, Bawipa nang tel lo cun a pu zet ka ti si. Hi leilung hi nin um ah an cang ṭheu. A dik ngaingai ho thaw. Pathian tel lo hin maw, leilung tlun thil hmuahhmuah hi nei thluh kha law, a netnak ah cun nin um lo an cang men. Na lung a leng ṭheu maw, zumtu si cing si in. Kan lung a len tikah thil dang a si lo, kan nun in Pathian a ngai tinak si. Thil dang ah tha hna, na ti a hal deuhdeuh ding. Bible la aw, thla cam aw, Pathian dawr aw. Minute nga lawngin hur vut viau loin nazi khuai ta Pathian thawn caan hmang aw. Na nun a hning hno tengteng ding. Na nun a hning hno tengteng ding. Babel lungdawl le Jericho a von phuah thiam hi ka ti a san lai ah Jericho siseh, Babel lungdawl hi mak tarai lungdawl pinthang le thil cungcuang a si. Asinain Bawipa tel lo cun lungbul men lawng ṭah le buainak tamtertu men an si. Babel lungdawl an netnak ṭah le buainak, Jericho kulh ṭah le buainak siatkamnak. Pathian tel lo cun lei thawsuah, lei sunlawinak, malsawmnak kan ti hmuahhmuah khal hi maw, kan hrangah lungawinak an si cuang lo. Pathian tel lo i len ta hi ṭih nung. Pathian tel lo i maw, mi bangzet ta hi ṭih nung. A netnak ah amah hlatnak le siatnak sawn lo ko. Sungkua ro cuh i buai awk phuhnak, ṭha awk dak phuhnak si. Pathian tel lo hrimhrim hi cun kan nunnak hi thil ṭha i kan ruahmi zate ta hi kan hrangah siatnak an si sawn. A khawl a sak maw, Bawipa, nang thawi kan len cun kan farah le atnak kan hngilh a si taktak lo ko. Pathian thu sungah na um rori ti na theih ahih cun, Bawipa in hruai in khal ti na theih feng ahih cun, na len le na farah na tlaksamnak in Pathian in na lungawinak le na nun hi a tibuai ban lo ding. Sumpai tlaksam ruangah maw, thil pakhat khat harsatnak ruangah i thak thei lo in a um a si len, Bawipa Pathian thawn kan lengtlang, na lengtlang mal tinak si. Kan farah le atnak kan hngilh, ramro ramcar deu ṭha hman vanram ah a cang ṭheu. Kan umnak hmun hmun hi Pathian thawn hmun nuam tak a cang mei. Hallelujah, Bawipa thawn a nuam e, tiah a ti. Curuangah tuisun ah Pathian thawn lentlang hi kan nunnak hrangah a thupi bik i, ziang ruangah ti si le a pakhatnak ah kan nunnak hi thupi bik hi kan mai diremnak a si lo. Ziang tluk ka lian ti hi si lo, ziang tluk mi'n in uar ti hi si lo, ziang tluk leilung tlunah hin ka hmin a thang ti khal a si lo. A thupi bikmi cu in neitu Pathian lungawiter hi si. Amah thawi kan lentlang hi Pathian lungawinak bik a si, pakhatnak ah. Amah thawi kan lentlangnak hi Pathian lungawinak bik a si. Cumi cu Hebru bung 11 cang 5 kan siarmi ah Enok cu Bawipa zumnak a nei i, cule Bawipa thawn an lengtlang i, Bawipa a parah lungawi timi kan hmu. Micah bung 6 cang 6 cang 8 hi von zoh le tu san i zumtu kan nun thawn hi a bang aw lasa tin ka ruat. Micah san ah Israel mi pawl hi Bawipa Pathian bia dingah, Pathian lungawiter dingah ziang vek thawinak so ka pek ding, cawtu a thauthau a thawng a za maw Pathian hnenah ka pek ding. Ka sungsuak fa rori te Pathian hnenah pe sehla Bawipa a lungawi pei maw? Lungawi lamlam hlah, Bawipa i lungawinak cu a dingmi tuah, zaangfahnak tlaihsan le tangdor te Bawipa thawi nuntlang, Bawipa thawi lentlang, Bawipa thawi ke kal tlang hi Pathian ih lungawinak a si, tiah Bawipa ih duhmi kan hmu si. Tuisun ni ah mi tampi hi a linglet in kan nung. Von check aw cio sehla kanmah tein Pathian hi sum le pai hi tlon lungawi theih maw? Pathian hi ṭongkam thiamnak vel ih tlon lungawi theih kan ruat ih mi tampi cun Pathian hnaṭuannak ah kan busy zet, kan buai zet. Amah lawngte cu Bawipa thawn kan thinlung le kan nunnak cu a hlat aw zet si. A um theih ho pawl. Ziangahtile Israel mi pawl khal an tuah dan kelte in thawinak an pe rero. Asinain thawinak a pe theutu anmah pawl kha Pathian thawn an hlat aw tak. Pathian hrangah tin an ṭuan nasa, thil dangdang an tuah, an cangvai nasa, amah lawngte cu an thinlung le an nunnak kha Pathian a co lo. A um theih nasa ho ko, tuisan ah hin Pathian hrangah tiah sum le pai maw an neihmi thil tampi vun lialian an pek. Amah lawngte cu anmah kha an nun taktak kha Pathian hnen an hlan siang lo, an pe siang lo. Anmah cu Pathian hnen an hla. Hitin von sim ka duh in tuisan ah mi tampi in an tuah ṭheumi cu ziang ha ti si len. Aa, ziang kha lo le. Kei cu peknak lam in hna ka ṭuan ding. Cu si tikah a dik lomi si ti vek, Pathian khal ih duh lomi, minung khal ih kan duh lomi, sipuai ṭha lo, sumdawnnak dik lo in meithal ti vek tla an zuar ih sumpai an ngah. Cu sumpai an ngahmi ṭhenhra ṭhenkhat taktak tla kha biaknak rak pe. Zohman in va sik si nawn lo cu maw, khuitawk in nan ngah ti kha pe hau ti kha theih cuang lo cu. Kan pian ti cu. Cu lawng hman si loin Pathian ram hrang hnaṭuannak ah missionary tla kan cawm ding an ti. Hitawk lamah dik lo zet in sumpai an la lut zo ka ti lo aw, mi tampi nan theihmi kha um men thei. Hitawk ah dik lo zet in sumpai an la lut ih hitawk ah Pathian sumpai in an tlon tum. Hitawk ah missionary tla an thlah. Hitawk ah tin pastor saya tla sipsai an tuh leuhleuh. Cuti an ti tikah an thinlung an ruahmi cu, aa khai, kei cu Pathian ka bia man lo nan, ka khawm man lo nan, ka buai tuk nan, ka sumpai peknak in Pathian a lungawiter ko ding, ka tuahṭuannak in Pathian lung a tong ko ding tiah an ruat. Duhdawtmi unau, Pathian hi kan bawmcawk ṭul Pathian a si lo. Amah hi siangkim neitu le in petu sawn a si. Pathian in a duh taktak sawnmi cu tangdor tein amah thawi len tlang kha si. Kan tuahmi a ṭha tuk, kan vision khal a ṭha tuk, asinain Pathian bia man lo khopkhop, Pathian thawn leng tlang thei lo khopkhop, Pathian rinsan lo khopkhop ih kan tuahmi hi Pathian mai cu thuhman a si, a lak si. Pathian lungawitertu cu ziang si. Kan cangvaihnak lawng a si lo. Amah rori kan nun in kan pawh le amah thawi kan len tlang hi si. A pahnihnak ah sim ka duhmi cu Khristian nun kan ti reromi hi Pathian tel lo nun a si lo. Pathian thawi nun tlang, Pathian thawn pawlkomawk nun a si. Bible sungah Bible leng khalah kan theih tam zet dingmi cu ngate le Khristian hi tahṭhim kan si ṭheu. Ngate timi cu tidai sung lawngah an nung thei i, tidai sung lawngah an cahnak khan hmang thei. Nang le kei khal cu vekin Pathian khut sungah le amah Pathian ruah ko lawnglawng in kan nunnak ah cahnak kan nei. John bung 15 cang 5 nak ah Jesuh in, "Keimah in pehzom ding uh, ziangahtile keimah tel loin cahnak huham zianghman nan nei." Tahṭhimnak ah mi chom pawl hi tawk ah tuisun ah a vung vang a mawi zet. Kan hmu thei, khat le khat karlak khal ah hla taktak tiang khal kan hmu thei. Asinain hi meisa pawl hi kan zoh a si len, a hmaisa bik a ronnak a plak kha kan aw thu a si len, hi pawl hi um terter khal sehla ennak in pe thei lo. Kan nunnak ah cu vek cekci in Pathian hi kan hrampi a si, kan nunnak a si. Amah thawn pawlkom aw loin, pehzom aw loin, nitin kan nunnak ah kan duhduh dan kan tlan men a si len, kan nunnak ah sual lehnak khal kan nei lo, mual neihnak khal kan nei lo. Pangpar tla hi kan zoh a si len, a hram cu lei sungah a thuk zet nain, thuk zetin lei ah a vung phum aw si len, a tlun lamah a par mawite a par suak. Cu vekin kannih kha Pathian sawn ah kan khan i thuk in kan phum ding i, cule a tlun lamah kan nun sawn ah kha kan zumtupi zum lo tu in in hmu sawm ding a si. Moses kan dung ka sermon nak ah ka sim zo. Pathian thawn pawlkom aw in Pathian naih zetin ni 40 le zan 40 Sinai tlang parah caan a hmang tikah hin, cui Pathian thawn an naih awknak cun Moses i nun ah danglamnak a thlen. Amah ten a ti danglam aw si lo, a aw a thleng ciamco khal si lo, a awki ziangtin mah a rem khal si lo, a hnipuan a thleng khal si lo, a um menmen kha a nunnak ah Pathian sunlawinak a lang i, cutiin amah kha midang hrangah lamzin dik khihhmuhtu ah Pathian ih hmang a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Tuisun ni ah hin kawhhran tin kan Khristian nakin kan ṭulmi cu Pathian thawn pawlkomawknak kan ti sa ding a si. Zo le pawl ha thlemnak fate khalah thu leuhleuh. Zo le pawl ha khat lamah ziangvek thlemnak le tukforhnak sungah nehnak a co ṭheu kan ti si len Pathian thawn caan a hmangtu an si len. Joseph kan zoh a si len Siamtinnak bung 17 ah Bawipa a hnenah a um a ti. Joseph i nunnak kan zoh a si len Pathian umpinak, Pathian pawlkomawknak hnuai ah Pathian ṭihzahnak thawn a nun ruangah kan zoh a si len tukforhnak, sualnak a neh. Tuisun ni ah ziang ruangah so iksiknak in kan nun, tisa hiarnak hurnak in sumpai malte ngah duhnak, hneh thup duhnak a si lo len kan lennak hrimhrim ah dawng dah awknak cawhpawh nun kan nun in luah ṭheu ti si len Bawipa Pathian thawn kan pawlkomawk mal ruang a si. Nehnak nun a neitu pawl, sual nehnak a neitu pawl kan zoh a si len anmai cahnak thil ti theinak si lo, Bawipa thawi caan a hmang tamtu an si. Zo pawl ha van i hruai so i um kan zoh a si le Bible sungah nungcing rori van i hruai so pahnih kan hmu. A pakhatnak ah Elisha, sorry, Elijah a si. Siangpahrang pakhatnak bung 17 cang 1 kan Falam Bible ah cun a ngan dan malte a dang i, Mirang Bible le version tam deuh ah hin cun mak zet mei hi tawk ah Elijah i nunnak ah thil a ummi pakhat kan hmu. Cumi cu ka biakmi Pathian a kiang i ka um ringring ṭheumi a ti. Elijah khan hi Pathian thawn pawlkomawk ringringmi minung a si ti kan hmu. Van ah a nungcing in lak in a um. Enok kum 300 rori Pathian thawn pawlkomawk paihtu si. Hoi ni khat cu maw, kan thil ti le kan nun dan hi ka zoh ṭheu i kan serious ngaingai lo. Kum 300 rori Enok cun Pathian thawn len tlang kha a pil i a phaih. Elijah thlacamnak, Pathian thawn an pawlkomawknak le tulai kan nun hi ka van ruah tikah hin kannih cu sermon minute 30, 40 a hong um cun maw kan sisi thuk meo ko. Pathian i thawsuah co bik cu kan duh. Pathian i huham thil ti theinak co cu kan duh nain Bawipa Pathian thawn caan rei hmang ta hi a dun kan duh lo. Kan thinheng le lia signal a phunphun in kan piawh lo ni mi. Kan LCF dinhmun ah ziang caan hi ha kan suah tam bik caan thlacam lai caan si. Ruat ti ko si himi ta hi. James bung 5 cang 14, 15, 16, 17 thlak in a siar a si len. Elijah cu kanmah vek minung a si, thla a cam tikah a ti. A ti men men lo rere, a ke, a khup le a khup karlak ah a lu a ret a ti. Thungai thlak in Pathian a ka ve. Cuti vekin si mi kannih thlacam laifang, Pathian biak laifang kha si, zunthawhnak ah kan hmang. Pathian biak hi ruat ti ko si. Zo ka lo ti bul lo, nan nangmah kha lo na tel. Pathian kan ṭihzahnak ah thla rak cam lai tla cu maw kan theih cila tla din a bawi zet so ko. Hre kan zet thlacam lai ah ka bang tuk an ti. An rak sing car car. Paul i thuthang ṭha sim lai ah Eutychus kha maw, a rak sing i a tlai thih kha hau ko. Asinain kha Paul in a hong nunter sal i zia te um. Pathian thusuah nan sawm a lo kan ding. Mi thupi pakhat na va tong ding sing in a hmai a va aw. Ziak a bang ke, na ṭihzah na upat zet mi hmaika ah amah va tong ding na va ding na va sing ding. Na dil mi cu lo pe lo viau ding. Ka rel duh mi cu kan serious ke Pathian kan biaknak. Kan sing duh si len inn lamah ta sing ta sela, cawhcaan ta tuah ta sela, Pathian kan bia kan ti kan ra i khat lamah kan ti ṭheu mi cu ah, maipai in i sing cu a ṭha sawn. Satan lungawinak si kha Pathian lungawinak si lo. Ngate rem vekin mitmu pawt zik ti kelkel rau in thuthang ṭha sim tu man cawng zik rau in zo si. Cu Pathian lungawinak si. Hana i thlacamnak kha ka ruat a serious ko. Pathian hmaika a thinharnak hmuahhmuah a sum bungin thla a cam i a rum a rak le a ṭap. Thawm lamah, leng lamah ring hum hau a si lo nain a phun kha a serious tuk ti kha Eli na theih tikah zuri ah nunau a ah ruat. Kannih cu kan thlacam kha le mi in ṭih lo a bang. Kannih thlacam ve men thla kan ti si men. Ve ka thuak a kir sal ding. Rei tak hi tawk ah kum 3, kum 3 ka ti, kum 300 sung rori Pathian thawn len tlang kha a pai. Pathian kan biaknak ah hin kan serious kei uh. Thungai thlak hin Pathian hi kan dawt kei uh. Pathian i cohlan tlak dingin, Pathian i lungtong dingin, zo pawl ha Pathian a hman ṭheu. Pathian mi hman si ta hi kan duh, thla tla kan cam. Thlacam ringawt hi Pathian i hmannak si lo, Pathian ah ziang tuk a man na pe ngam ti, Pathian i hmanmi sinak si. Zo vek mi ziang lo te khal Pathian a hman duh duh a hman kha si. Asinain mi tampi cu Bawipa i hman dingin kan siam aw lo. Siangpahrang Ukhnihnak bung 6 cang ah kan zoh a si len. Profet Elisha le midang profet a kiang um pawl kha Jordan ah thinghau in an feh. Ziangahtile zawlnei dang pawl khan hitin an ti. Zawlnei kan theithiam ko ding timi Mizoram ṭong deuh hi si kamsang ti hna maw? Profet. Ziang kha lo le Elisha. Jordan ah kan inn hi a fate tuk kan tumter deuh ding i, culen Jordan ah kan va hau ding. Culen nang khal in thlun ve aw, tiah an ti. Siseh, an va pok. Pathian hna tuantu hlir an si kha tawk ah Elisha kiang um tu zaten. Cucu profet pakhat khan thing a hau rero i a hau rero lai ah khan a theifang kha Jordan ah a tla. Cucu poi hi a ti tuk lawmam i a riah a si tuk. Cutikah a poi tuk ka theifang a tla. Ti ngaihnak ka thei lo a ti. Ka rel duhmi cekci kha tawk ah. Khoi tawk ah so a tlak a ti. Hi tawk hmun ah hin a ti. Hi tawk hmun a tinak kiang naite thing kha, fungkheu kha a sat a ti. A sat i culen a von thlak i a hung thuan sal i von la aw a ti i profet in a la sal. Kha tawk ah Elisha khan hmun dang le hla tak i ta kha thingkung a va hau lo, thing hi a kheu kha a va hau lo, a kiang naite ta hman thei a ummi kha a hau i a hmang cih hna i a von thlak a si. Zo pawl kha Bawipa in a hmanmi kan ti a si len. Amah kiang naite a um ringring i amah thawn pawl khomaw mi pawl an si. Mifim na si khal le Bawipa in a lo thei dang lo. Mi an si khal le a lo thei dang lo. Mi thiam kan si khal le Pathian thei dang lo. Amah a naih, amah thawi leng tlang, amah thawi nung tlang tu pohpoh kha Bawipa Pathian in a sunlawinak hrangah a hmang ṭheu. Bible sungah Ruth i thuhla hi, Ruth bung 1 le bung 2 von siar tikah minung lam dan ahcun Ruth i tonmi hi a nun hi dawt a um lem lo, amah lawngte cu Pathian a duhnak ruangah a si le a rinumnak ruangin Ruth i ron comi sal hi cu a sunglawi zet. Kan theih vekin Naomi te sungkua cu paam a tlun ruangah Moab ram an va vai i, culen a fale pahnih thawn a pasal kha kum 6 hnuah a thih san. A pasal in, a pasal a thih hnuah a fapa pahnih khal an thi ve. Asinain Israel ramah khan Pathian in Israel mi thluasuah ti kha theih ruangah Naomi cun ziang khalo le kan pu le kan pa, kan khua le kan ramah Pathian in thluasuah malsawmnak in pe, kir sal si a ti. Kir sal dingin a tim a tuah, a tim a tuah. Culen a fale i nupi pahnih khal in rei lo tein thlun, asinain a ruat i Naomi in a ṭha lo, a cang thei lo. Curuangah rei lo te an feh hnuah Orpah thawn Ruth kha ziang khalo le in thlun nawn hlah u, nan khua kir sal uh, nan no lai pasal dang ta va nei u. Ka fa nih nan ṭuan, nan ṭuan lo kha nan ṭheh thluh a si. Curuangah pasal dang ta va nei u la, fa ta va nei sal u la, Pathian in lo thluasuah seh a ti. Ṭha tein a thlah. An duh lo, an pahnih in an ṭap, an pawm i an hnam. A kan feh thotho ding, kan lo thlun thotho ding an ti. Sinain an duh cuang lo, an va feh sal. A ruat i Naomi in a cang thei lo. Ziang khalo le, nan pahnih in nan nu le nan pai khua kir sal kha bu. Ziangah ti si len, nan no lai. Kei cu neihmi zianghman ka nei nawn lo. Tuzan rori ah pasal hi nei sela, cu ka pasal khan fa in hrinsak sela, fa in hrinsaknak thawn an hong tlangval nan rak hngah ding a si le a cang thei lo. Fa te dang lo pek ding nan pasal ding a um nawn lo, curuangah in kir san aw. An ṭap, an pawm a sal, Orpah cu a kir. Asinain Ruth cun a ni i taksa cu a pawm i a kai nget fetfet in, zaangfah tein a ti, kir dingah in fial nawn hlah. Na fehnak kipah ka feh ding, na umnak kipah ka um ding, na Pathian cu ka Pathian a si ding. Thihnak lo cun zianghman in in ṭhen nawn lo ding. Na fehnak, na umnak ah ka um ding, tiah a ti. Ruth khal in a el nawn lo. Sorry, Naomi khal in a el nawn lo. Culen vete an feh i khua an va thleng sal. A thuhla kan zoh a si len, Boaz in a run ṭhi i Ruth kha, Boaz cu kan Bawipa Jesuh Khrih suahnak lak nunau lakah rung telmi, a kekkuaimi nunau kha, hitawk ah Bawipa in mi sunglawi zet nunau ah thleng sal. Ka rel duhmi cu Ruth in ziangvek a si khalle, a ni kha ka lo ṭhen lo ding, a har a nuam ah, na fehnak kipah, na umnak kipah, na thlennak kipah, na Pathian khal ka Pathian a si ding ti hi thlah lo rori a pawk fek fek vekin kan nunnak zalam tluan khalah Pathian hi lehhawh men si loin thungai thlak in kan nunnak ah kan pawk i kan kai thei ta si ahcun thluachuah malsawm dil thiam cuang ta a si lo. Cui Pathian thawi kan len tlangnak ah kan phu lo tiang thluachuah malsawmnak hi Pathian in a ret thiam si. Kan Pathian sunglawi seh. A netabiknak ah Pathian in amah thawi lentlang pawlkom ringring hi na nunnak le ka nunnak ah in duhsak ding si. Mizoram gospel singer a sim phah ṭheu, Pathian in nasa zet i a hmanmi hi Vanlalsailo si. Kan Chin mi pumhuap ah sunlawi a bawh zetmi mi pathum lakah Benjamin Sum, ka mit ka hmuh cin ah kan Falam mi ah Benjamin Sum tluk hi voi khat cang i kan Chin mi, kan Lai mi, Falam mi ka von ti deuh in cangtertu ka hmu rih lo keimah ah. Mizoram ah kan zoh si le Vanlalsailo le Lalruotmawi a mak ta lo rih si. A tar a ṭawt in nauhak tiang in an hla an thiam thluh, an action an thiam. Ṭhenkhat an uar zia tla cu an cibainak kut tla kha a thla an khawr siang lo. Cumi uar te cu a taktak hau pho cumi kha. Cutuk rori thil hi a um thei. Mizoram dinhmun ahcun Lalruotmawi maw Vanlalsailo deuh hau cumi ah Vanlalsailo in simna tel lo pianthar na, sual sirawknak taktak tel lo piantharnak timi cang hnihnak i a hmathuah khan hiti lo te, na tuarnak le na riahsiatnak pawl hi Khrih ruangah si maw? Pathian na ṭuantu maw, zumtu pakhat kha thuah sun, na tisa duhhrilnak ruangih riahsia te na si maw? Voi tampi cu kan tuarnak pawl hi maw, kanmah i kan tisa duhhrilnak ruang kan tuarmi ta hi so ko. Pathian kan puh ve si lo, Pathian ro tuarnak si lo. Kanmah i kan tisa duhnak kan thlun ruang kan tuarnak kha a si. Cule hitin a sim peh, na buainak lo cinfel saktu ding hrangah Jesuh cu na duh ṭheu ti aw. Asinain Jesuh cun amah thawi lentlangtu ding a si. Hi hla thu i ka ruat rero i tuisun ni ah Pathian hi hi hla thu vekin mi tam bik in kan dawr ta hi a si ke maw kan ti. Kan nunnak hi piahtana harsatnak kan tonmi, kan buainak, kan cinfel thei lomi pawl in phisin sak dingah, in tawlrel saktu dingah Pathian, Pathian Bawipa cu kan ti nain amah thawi in a kehramah pawlkom i um tlang taktak dingah hin cun kan duh lo si. Martha khan Jesuh cu rawl ei a sawm nan, Jesuh thawi pawlkomawknak hnakin Jesuh thawi pehpar aw ve thotho ei in suan i khati i cangvaih khan awm a ti deuh. Laimi tam tak khal hi kan si ding ka ti. Pathian hrangah kan busy, kan buai nasa, tuah ding tete khal kan nei ṭheu. Asinain Pathian cun cumi pawl hnak taktakin amah thawi kan len tlang kan pawlkomawk tu si. Tuisun duhdawtmi unau, Bawipa hrangah thil na tuah rero mi, Pathian sunlawinak hrangah ti na tuah rero, ka tuah rero, Pathian thawn kan pawlkomawk dah lo nakin kha pawl hmuahhmuah kan thlah thluh i Bawipa thawi kan pawlkomawk kha Pathian duhsawn mi si. Na hran khalah a ṭha sawn, ka hran khalah a ṭha sawn. Pakhat pa in thla a cam dan vek hi Laimi tampi Pathian kan dawr dan le kan thlacam dan si ding ka ti. Pathian kha a caw hawlsaktu dingah a fial i Pathian khan a caw thei lo si ding tiah, Bawipa, ka caw thlah ṭheunak cu thlaicia va thlanglam deuh ah si. Ka caw cu maw a dum a sen cuti ṭial aw si. Cuti na vong suk ding i rimpi kiangah kehlamah voklamah cutawk hrawngah an tlang ṭheu i cutawk hrawngah cun a puang awn khal cuti vek si, a khingte khal cu. Bawipa, cutin na vong vivo ke, na vong hmuh le a hmailam zawngin ka vawm aw, dunglam ah feh hlah, a kiang ngai te na feh hlah, a lo sai ding. Ruat rero sehla Pathian tuisun ni ah Laimi in kan dawr dan le kan biak dan kan hrilh kei. Amah cun kanmah taktak in lenpi in pawlkom hi a duh. Tuisun ah kannih cun Pathian hi a hman ding fang kan duh si. Kan siahhlawh, kan tirhkah viak fang hi kan hman tum ruangah Pathian le kan dinhmun a fim a si rua. Hi pa hi na thinlung hi cu in ti. In zoh tikah thinlung lam zohtu tahnak ah kan fel ṭheu ruangah Bawipa i sunlawinak kan thei lo si. A ngaingai tin ti le minung dan ah hin maw, pawlkom awk timi tla hi boss le boss karlak ah an pawlkom aw ṭheu. Boss in maw mi menmen a pawlkom tuk lem lo so. Minung dan ah hin kanmah le level minung hi kan kom aw ṭheu a tlangpi thu in. Kan Pathian in a pawlkom dingah in duh timi hi maw ruat ding a si. Kan phu lo ko. Ziangkim neitu, ziangkim petu Pathian in nangmah le keimah a thur, a hnawk, a bal, a ṭawkhnawk zetmi, thinlung ṭha lo zetmi, lenpi dingah in duh timi hi maw a sunglawi zetmi Pathian zaangfahnak si. Enok i nun kan zoh tikah a san lai ah khan midang in Pathian tla cu an rak duh ve men thei, an rak bia ve men thei, an rak pawlkom ve men thei, nan hleice le cuangmual le cungcuang zetin Enok hin Pathian a pawlkom a si. Curuangah Bible ah Enok ti kan von theih le vete in a thuanthu ngan khum ummi cu Bawipa thawn an lengtlang thuanthu mawi zet si. Tuisun ni ah Henry an ti le vete in min ziat in ha lang ding. Tuisun ni ah cupa cunu an ti le vete in ziang thuanthu ha na lang ding. Enok cu Pathian thawn lengtlang, Pathian lungawitertu ti kha Bible in sim mi si. Cumi cu midang hnakin, mi menmen vualval hnakin Pathian thawn pawlkom awk kha ti le Pathian thawn nuntlan kha ti. Curuangah Bawipa Pathian in hleice takin a nun a phuai i a nunnak kha leipa thihnak tep loin a la ko. Tuisun a duhdawtmi unau, Pathian i lungawinak bik hi ziang tluk a hrangah na pe, ziang tluk a hrangah na ṭuan ti kha a si lo. A lungawinak bik cu amah taktak thawi caan tam kan len tlan hi Pathian lungawinak si. Pathian lungawinak tuah na duh a si len, Pathian lungawinak tuah kan duh a si len, tuisun ni sin Pathian thawn lengtlang tam sinsin dingah kan kir sal kei u. A pahnihnak ah Khristian nun hrimhrim hi Pathian tel lo i duhduh i nun a si lo. Khristian nun i Pathian duhdan sung i nun na duh si len Pathian thawn lengtlang dingah, Pathian thawn pawlkom awknak nun a kir sal law. Na nunnak ah Bawipa thawn nan pawlkom aw tam, nan nungtlang tam, ziangtinkim ah Pathian na ti ringring a si len, cui nunnak i si cun na nunnak ah Pathian i sunlawinak khal a lang ding, Pathian i sual lehnak a lo pe ding, na tuan na thamnak khal ah Pathian bawhkhennak a lo pe ding. Pathian hrangah leilung tlun hrang khal ah thluasuah phurtu na si ding. Cu tuisun ni ah na peknak, na cangvaihnak, thil dang buahbuahnak in nangmah kha Bawipa na lo duh, amah thawi pawlkom aw dingah, ke kartlang dingah, amah thaw in cuti caan hmang dingah a lo duh ti hi tuisun ah ka lo sawm duh si. Amah thawn pawlkom aw i lengtlang ringringtu kan si theinak dingah Pathian in tu kan zate hna thluasuahnak pek sak hna seh. Amen. An sim hnakin Bawipa in duhdawt sawm, an rel hnakin Bawipa in zaangfah. Kan theihmi le kan hmuhmi hnakin in laina vanṭong khal in an sim, an phuang sawk lo. Kan sualnak